Ya Allah, coa ku sako ya. Kebiak bodong ne membawa acara. Maso ku juara satu waria, seprovinsi, se-DKI. Pokok ne uku ratu waria. Coa si namen uku keaslian. Kebiak bodong, oi. Saingan uku malu kebiak baen, putiak bening, saingan tu bangga uku juara satu piala ne. Wai, jano 2 meter lebiak. Si kasing jako. Kecantikan ku bernatural padeak si namen bilau wai dah. Uku wis singo asli, sebenar uku au ya. Oi mangi, ko kadang-kadang. Uku cukup namen kadang memang kecantikan. Tapi bedok coa selo tepe bedok ku ya. Oi, temau yo, Tayu yo, oi. Utai? Utai yo? Tapi ko madeak ba? Serius nyen, au dah serius nyen kan. Jano, watak ko makai bajau selawei, watak o. Acara waria o. Acara waria o. Aduh, do o ba. Pogoa midek ko Tayu do. O ni. Midek karo si midek uku. Midek ko pokok ne ko cokop. Uku minjem bajau yo. Au, pokok ne ko coa pantas. Coa si pantas dapet juaro. Coa si pantas. Ko dapet. Si sebagai juri kan, kata si do, coa pantas, pantas coa pantas. Lah ko dapet mahkota o coa si pantas ngen ko nadeak. O si bukan madeak. Au. Pokok ne ngapi bae si bukan madeak ko. Io si madeak. Bajau nu minjem dak na. Ko ba Tayu betebabea nadeak ne yo. Ade ba tun madeak do o, tun madeak kalau madeak wi o kulo dak ade koi singo. Uku maksud tujuan ku si o. Utai si coa mimo kenyataan nyo. Sedangkan tu kulo ku dapet piala o ba ku curiga kulo yo. Sak nu ku menang o, jano nyato menang jano coa. Awei ba nadeak ne. Coa si pantas ke nadeak ne bu, awei ya rasa ang cikak nadeak ne yo. Makai bajau tun nadeak ne. Oh, coa nyo jako prek bege ku coa ku. Si baik ding tu si baik dah. Wah, ko ni tun si baik ne. Kuala kilak, oh, bet. Au makasiak lelai nu yo. Makasiak untuk masih ku lok ade lok temau nyen. Siap nyen lah, nyen ni saleak tu nama kain ni. Juga madeak uku. Coa ku madeak nang bae rasio nang, uku coa kulo madeak. Coa ku ba do nau dulu dia. Foto ade uku juara satu dapet piala. Foto nak piala. Oh, nak ade? Aku kau itu. Au. Siga siga ko. La ilah, mani yo o ni coa benea idup ni. Saleak iga, saleak iga. Perdamaian tetap ade tapi sebenea yo saleak di saleak. Kesalahan ku saleak. Uku juara satu saleak, uku jadi jamani saleak. Uku yo saleak, nak saweak saleak, nak dumai saleak. Saleak. Dia kan maksud tujuan yo. Si o coa benea au mata ku. Temau ku aja. Ding asai ne Miranda, bopoi si dah, panen si dah. Ding asai ne si. Tau ku mopoi si, ding asai. Nyo si bopoi si dio. Bopoi si dah, panen si dah. Ding asai ne ko Miranda. Pogoa ba mopoi tun nopoi si. Ape kunya si temau ni be masih kacua. Be ku mopoi. Hoi hoi hoi, kak yo kilak. Hah? Kak yo kilak, ade ko madeak. Ko ai. Ini kan ade info. Ade info. Hoi, ade, temau ku Tayu babua ina ne ba. Tayu. Miranda. Oh, si kesel masih buku dah. Singo ne pogoa madeak ko. Sapei ujung buk ujung kekea nu nadeak ne ko. Gi masih si madeak uku. Au. Gi sebab nadeak ne. Nadeak ne ko o iri hati ngen si. Iri hati. Au. Nadeak ne ko gen do o bersaing ngen si. Oh, jadi bagian ibu ku bersaing ngen si o. Ko gen kadang minjem bajau ngen si. Oh. Gen. Fitnah, fitnah. Jadi ko nadeak ne. Nadeak ne ko pogoa minjem bajau ngen si, pokok ne dau nadeak ne ko. Pokok ne ko yo nadeak ne kute jadi kesalahan kute nadeak ne. Uku iri hati. Uku minjem bajau ne. Kesi gai. Sudo nadeak ne ko yo yo, pokok ne ko o iri hati ngen si, kute segala segi hal ne o si karno ko aleak kun ngen si, gen si sukses ku ninu o nadeak ne nano. Oh, acau ne ku ne. Ko ba ko mamain. Jo kecek nu ba ha, uku ade ha. Ko bi madeak wi o uku coa mimo dia. Amen ko fitnah sudo ko rajua. Jibeak madeak uku madeak ah. Kan madeak, amen ko madeak. Amen ko madeak. Ko amen ko lok mopoi ko mopoi nyen, jibeak ko jojak kimuan. Dah uku coa, uku kan madeak bae, semapei bae, si madeak ngen uku. Uku madeak ngen ko yo coa ku lebiak coa ku kuang yo ke kuat. Oh yo, coa ku mimo dah, uku lok alau madeak ro ne. Ayo madeak, coa madeak uku madeak, do ba lok madeak. Lah ko madeak nyen. Amen ko coa madeak nyen coa baru ko madeak coa. Ko kan oi lok. Amen ko madeak ko madeak, amen coa coa ko madeak uyo. Uku kan semapei bae. Madeak uku. Ai coa kulo uyo. Uku coa ku mimo. Lah ba ko gen. Nai besi uyo to. Temau ku di nano nak baca. Di masih dah tuang dia di masih ya. Nak kado. Wah, coba. Oi, uku coa ku nam tenang ba. Kecek nu nano, coa ku tenang yo, ku coa ku nam muk mei, coa ku nam jano, ku lok lalau met langit, ku yo ku meker, ku jo kecek tu nyen jano coa. Ko mak memain nyen ne kecek Miranda yo. Lah nyen si madeak ngen uku malem iya. Ko bi temau si coa nak langit. Coa ku, coa ku lok temau si kileak amen coa kenyataan na coa bukti na. Ko kalau miling setegian na coa bukti ko yo yo. Coa ku cayo igo yo bae dah. Wei tetemau si item soasi kilo. Wah, coa dah, coa si urusan ku. Sekedar semapei, ku lah madeak ngen uku coa. Ku lalau ku canggai ya, coa, ku coa kulo urusan udi. Coa madeak uku alau, ko ba mambien. Si biaso ko temau nano, nak ipe ko temau nano? Uku temau nano, perlu yo ba, ku temau nano. Sudo ku lalau. Soal kalau ade si nak perlu yo, sebab ku coa lok urusan udi ya. Ko soal uku yo penau ane do. Coa urusan udi, punya ba urusan udi. Udi yo, udi duai yo biskongkol ulih anak. Pas mapui. Ha, tai ne ko je je. Lok ne bi adep yo, lok Miranda die. Tai ne ko die kerjo samo. Kerjo samo ko duai ya. Ha, die. Tayu yo ko. Ko mau buka muat hukum ya ko kira. Yo. Ha? Ko mati ko dah. Ha? Ko mau buka. Usah ro dio. Ko mau ku. Yo ko. Ada ro. Itu dia bukan mako. Ko biasa ko. Wajib. Dia nungkin mako yo. Coa uku lak mambien uku. Ya, ya. Dia ko biar. Sida. Dia bukan mako yo. Jano pao nadeak nungen ngen do yo, Wahyu yo? Madeak uku yo iri hati ngen ko. Madeak uku yo bersaingan ngen ko. Si bagian jano, bagian ipe? Hoi, ku madeak ro ne. Jano tu ku madeak iri hati. Lok penyapei dio ba. Coa si uku semapei. Yo Wahyu yo nano. Uku dong nak yo nongkrong lok foto-foto. Uku madeak ro ne uku juaro. Si madeak. Ko madeak uku minjem bajau nu. Bla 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 bla, panjang cerito remen. Ijai. Coa uku pernah madeak awei e ya. Lene cuk nyata ni madeak uku nano orang uye. Ko si jano, ko jano si umur. Lok atlet uku ya. Masa ini ade perubahan uku selama ini ya. Ketakut semua. Wahyu bagi dak. Mako minjem, mako minjem kira. Lah ko minjem uku kalau uku salah. Lah coa ade minjem ko manye ko madeak. Coa ko madeak, ko madeak. Ko madeak minjem bajau. Ko madeak minjem bajau. Beki lah bako lah lama coa. Coa kami unu coa. Ko ya ya. Lo jenuh lah, jenuh lah. Ko madeak nyenyian. Ko madeak nano Miranda madeak uku yo iri hati ngen si. Madeak uku yo job bersaingan ngen si. Si bagian jano? Coa uku lo sini. Tapi nyampai tadi ko madeak Oni, ko minjem bajau ne bla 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 bla. Ijai do mingan ipe Oni jano madeak. Uku madeak ngen Oni uku. Uku madeak. Oni madeak uku. Uku madeak ngen ko. Ngobrol ngen ko coa jano coa. Ko madeak ro ne, ko madeak ro ne, ko madeak. Amen binoi merem kelandak ko matui o poi ne. Ko asai ku ko nyian ne. Lah coa ke uku nyian kulo. Ko madeak uku iri, ko maki mako. Ko coa uku madeak uku namen. Madeak nanian. Ha, nyian madeak nanian. Muloi dah. Ha, wi kecek wi ya sasengko. Uku nam sumak, demi Allah coa ku madeak wi ya ne. Cuman ku madeak si madeak ko reme motor awi nyemen nyian, Miranda, uku lah madeak ro Miranda. Oni ba madeak ko minjem gawen bla bla. Ko menang ucapan ko bla bla. Madeak ku isingo. Jano gi ko isingo ne. Ko nyian. Dan apa jano nyian? Mahkota, lok ko maki mahkota, lawi jano na. Coa semasa emang ku ratu. Lah, uku emang tu menang, nyata menang tu ai. Ko cak ni mau uku menang ayo salah. Uku lah dumai sana. Uku cak sungi uku salah. Demi uku nak ipe na tai. Coa benar bagiku. Salah. Bagiku ko coa benar salah ku tu. Tai ne penyampaian nak Wahyu nak benar. Lah, cuma. Nah, baru tu suka. Ni nanti madeak ko na. Si madeak. Ha, tak sai. Yo belah duai, sabo yo belah duai. Cak sedang belah duai. Lah, cak senang. Yo, cak. Sabar, sabar, gero. Sabar tadi. Bak wani bak campur ko ibu rumah tanggo. Wahyu. Sabar lagi. Ko Wahyu. Wah, tadi nomor. Tadi sira. Dia itu mau kuasi, Pak. Hai, dia kata. Video. Sudah. Mau kuasi dia kok. Tai ne ko ya. Nak poi tun. Nak dapat tun ya. Si madeak dute. Uku kan madeak ngen ko jibeak miuk kecek tun, jibeak miuk kecek tun. Ko muloi, ko miuk kecek tun ni bai. Sedep ni anu uku nak yo malam tak caci. Tak lo tarak, tak lo jano isingo yo. Poh bako tarak dah. Tarak papa anu. Taro pokokne uku yo bedok cedar tepek bedok mau uku. Lah, ratu wariang gong, ratu duluan, cantikan. Jibeak ko makai bega, udah ko dia. Dato meletup. Abo motor nun beram ko. Biar motor. Majak ko bedbak yo kono pa. Tai ne ko yo yo caci. Jibeak tau bo tai ne ito yo kan. Keno poi tun. Ko ba muda di ngoko, di ngoko. Dia ko ngoko teruah dek kemperupu ngoko. Jano ko bebantu. Ko majikon. Wajar sesip bagiku. Titik tembak yo bah harus gerak. Ipe dah titik, ipe dah tembak, dah coa gerak. Jadi bagian ku ne. Au, uku ne ba lok adegan ne dah, o dah. Sudah ko unduak ko, jibeak ko mamau gau ku. Hidup ku, hidup ku, hidup ku. Masing-masing unduak ko. Ade sesat kaya. Temu ko ni gilo. Salah, yo salah, salah. Adu domba no, adu domba no. Hei, amen ulak yo cok ni.